اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچو، أسۍ چھِ پران اتفاق کِس، اتفاق سبق۔ یہِ چھُ سبجکٹ اردوٗ، کلاس فورتھ۔ ٹاپِک یہِ ہسا چھُ أسۍ اتفاق پران۔ یعنی أکِس شخصس ٲسۍ ستھ نیٚچی، یِم ٲسۍ پانہٕ ؤنۍ جھگڑٕ فساد کران۔ پتہٕ ہسا سمجھے مٲلۍ، لیکن یِمن ہسا اوٚن نہٕ۔ پتہٕ ہسا سوٗنٛچ أمۍ اکھ ترکیب، تہٕ یِم ہسا کٔر نہٕ أمۍ سٕنٛدِ نصیحت پٮ۪ٹھ عمل کینٛہہ۔ پتہٕ سوٗنٛچ أمۍ اکھ ترکیب، یِم اننٲے أمۍ لورِ ستھ، پتہٕ دِنکھ پھٕٹراونہٕ خٲطرٕ۔ تہٕ تِمو ہیٚچھ یہِ، ییٖتِس کالس تِم مضبوٗط آسہٕ گنٛڈ کٔرِتھ اکھ أکِس سۭتۍ، تِم ہیٚچھ نہٕ کٲنٛسہِ پھٕٹرٲیِتھ۔ پتہٕ ییٚلہِ تِم الگ الگ گٔیہِ، یِم ہسا ہیٚچھِ تِم آسٲنی سان پھٕٹرٲیِتھ۔ پتہٕ یِمن چھِ دَپان، "بیٹوں کو حیران دیکھ کر باپ نے کہا"، ییٚلہِ یِمو لورِ آسٲنی سان اَکہِ اَکہِ پھٕٹرایہِ، تہٕ مٲلۍ ہسا وٕچھ یِم بڑٕ پریشان گژھان، مایوس گژھان، "بیٹو، حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے"، پریشان گژھنٕچ چھنہٕ ضرورت کینٛہہ۔ جب تک یہ لکڑیں ایک دوسرے کے ساتھ بندھی ہوئی تھیں تو یہ مضبوط تھیں اور آپ انہیں توڑ نہ پائے۔ ییٖتِس کالس یِم لورِ آسہٕ اکھ أکِس سۭتۍ یا یِم ہسا آسہٕ بڑٕ مضبوٗط تہٕ یِم ہسا آسہٕ دَرِ، یِم ہیٚچھِ نہٕ تۄہہِ پھٕٹرٲیِتھ کینٛہہ۔ ییٚلہِ ہسا یِم علیحدہ علیحدہ گٔے، جب یہ بٹ گئے تو بڑی آسانی سے ٹوٹ گئے۔ ییٚلہِ یِم الگ الگ گٔے، تۄہہِ ہسا ہیٚکِو آسٲنی سان یِم پھٕٹرٲیِتھ۔ اسی طرح اگر آپ اتفاق سے رہیں تو کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یِہوٚے مثال چھِ تُہٕنٛز، اگر ہسا تُہۍ پانہٕ ؤنۍ اتفاق تھٲیِو، اتحاد تھٲیِو، تۄہہِ پوشہِ نہٕ کانٛہہ۔ ییٖتِس کالس اگر ہسا تُہۍ علیحدہ علیحدہ گوٚو، اکھ گوٚو اکہِ سایڈٕ، بیٛاکھ گوٚو بیٚکہِ سایڈس، تۄہہِ ہسا گژھِ دُشمن زور۔ باپ کا یہ جواب سن کر بیٹوں کی آنکھیں کھل گئیں۔ مٲلۍ سُنٛد یہِ جواب بوٗزِتھ ہسا گٔے یِم بڑٕ، یِمن ہسا گٔے کٲشِر پٲٹھۍ أچھ کھِرٕ۔ اور ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ یِمن ہسا گوٚو پنٕنۍ یہِ غلطی ہُنٛد احساس۔ اس کے بعد وہ مل جل کر رہنے لگے۔ پتہٕ ہسا لٔگۍ یِم بٲے بنُت پانہٕ ؤنۍ قٲیِم تھاونہِ، یِم ہسا روٗدۍ وۄنۍ اصل پٲٹھۍ اکھ أکِس سۭتۍ اتفاق سان ہسا، اکھ أکۍ سُنٛد مانُن زانُن ہسا لٔگۍ یِم۔ دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے بڑی ترقی کی۔ وارٕ وارٕ ہسا کٔر یِمو، ییٚلہِ یِم یکُت کوٚر، یِم ہسا گٔے بڑٕ ترقی منٛز بڑٕ کامیاب۔ ان کا گھر امن و سکون کی آماجگاہ بن گئی۔ ییٖتِس کالس یِہنٛدِس گرس منٛز ماحول ناسازگار اوس، یعنی خراب اوس، وۄنۍ ہسا گوٚو یِہُنٛد گرٕ ہسا بنیو امن و سکوٗنُک گرٕ۔ بچو، یہ کہانی پڑھ کر آپ کو سمجھ آیا کہ اتفاق میں کتنی طاقت ہے؟ دپان بچن ووٚن مٲلۍ، تۄہہِ ہسا آمُت یہِ سبق پٔرِتھ ہسا آو تۄہہِ اتفاقٕچ قدر، کہِ اتفاقس منٛز کوٗتاہ طاقت چھُ۔ بڑے بڑے کام اتفاق ہی کی بدولت انجام پاتے ہیں۔ واریاہ تِژھ تِژھ کامہِ ہسا چھِ گژھان، مگر یِم ہسا چھِ گژھان اتفاق کہِ سۭتی۔ آو پانی کے چھوٹے چھوٹے قطروں مل کر ندی نالے بناتے ہیں۔ ییٚلہِ روٗد چھُ پٮ۪وان، پتہٕ